Asefru-agi ara d-awiɣ, neqqar-as Asfel, nexdem-it en 1984, nekk d gma-tneɣ Ayt Sliman Nureddin, yella d tisemɣert i jeddi Mḥend U Sliman, d ameɣras n tegrawla n 54, d tisemɣert diɣen i kra n win ifkan idammen-is i wakken akal ad d-yuɣal i tarwa-s. Asefru-agi diɣen ixdem-as Lḥusin, Ḥusin xali, Ḥusin Ayt Sliman, aḥiḥa, niqal ncennu-t mi nettemyagar deg unebdu di tmurt, ha-t-an ihi usefru-agi Asfel. Terriḍ ul d tasa d aɛwin, tirrugza ɣur-k d lebɣi, d nnif f tmurt i d ak-yewwin, isem-ik d azamul n tlelli. Tenniḍ amennuɣ mačči ɣef yisem, deg wul tilelli tuɣ mačči d asirem, awal ad s-cfuɣ d awal ẓẓiden, aql-i la t-cennuɣ i wid d-iḍefren. Teẓẓiḍ f tɣaltin ajeǧǧig n tayri, idammen-ik d tiɛwinin i s i d-imeqqi, kra n wi t-israḥen di trugza-k yewwi, d aɛwin iǧehden, yeslemd-aɣ imenɣi. Tugiḍ cciɛa akken tugiḍ ccqer, tezdeg yakk d ṣṣfa ul-ik i yextar, teẓriḍ ma teɣliḍ tamurt ad d-tufrar, imeṭṭi tugiḍ sɣer-ten tmeqqar. Lmut. Lmut textareḍ, ul-iw ibudd-ak-tt, d tudert i tkellxeḍ, tukiḍ-d si tnafa-s, ruḥ kan zeddigeḍ, ibedd wazal-ik, teẓẓiḍ tleqmeḍ, yeǧǧuǧeg yiger-ik. D kečč i d tafrit n tegrawla, tettɛassaḍ-tt mi ara tecceḍ. Ma nuyes neɣ ma neɛya, tegreḍ-d layas ad tekkseḍ, d lbir deg i d-nugem mara, d ssif yenɣan talafsa, ɣef uẓekka-k, ɣef uẓekka-k ad neggal ass-a, ad d-nerr iṭij ma yeɣba.